বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ জুড়িয়া খুত্তেই দিবস পালন করলা। গেলগাকালি 14 আগস্টে পালন করলা খুত্তেই দিবস এহান। আজিত্ত 6 বছর আগে গুয়াহাটি মাটির বিজন সিনহা বারো শিলচর মাটির কৃষ্ণা সিনহা গিরকগাছিয়ে সমাজর মুঙে সংস্কৃতি আহান হিসাবে ফঙ করে দিছিলা। যুবকবৃন্দ খুত্তেই পিদে পিদে সোশ্যাল মিডিয়াত পোস্ট করেছি। খুত্তেই দিবস এহান কিহান, ওহানর সম্বন্ধে বিজন সিনহা বারো কৃষ্ণা সিনহার কথা চুটি তুলে ধরে দিয়ার। আমি কৃষ্ণা সিনহা মাতুরি, হাবিরে হমা, খুল্লাখুল্লি বেইবুনিরে মোর বানা, জেঠাজেঠি গিরিগিথানি মোর বেয়াপা বেইবুনি হাবিরে মোর হমা পিতু। যেহেতু আজি আমি খুত্তেই দিবস মানিলাম, আন্তর্জাতিক খুত্তেই দিবস, এহান 6 নম্বর খুত্তেই দিবসহান মানিলাম হান। এ খুত্তেই দিবস এহান মানানির পিছনে ইয়ামপারা য়ারি আছে। এর কারণে আমি চিন্তাধারা করলাম, মোর অ্যাডভাইজার প্লাস মোর গুরুদেব মানুরি তারে, বিজন সিনহা, তা গুয়াহাটিত কর্মরত করে রাখা। দাদা বারো মি 5 বছর আগে চিন্তা আহান করলাম যে আমার ফিজেত এহান, আমি যে খুত্তেইহান পিদিয়ার লাগে আর এহানরে কিসাদে প্রমোট করানি, কিসাদে আমি এ সংস্কৃতিহানরে দরিয়া থনা, কিয়া বুলে হাবিগই পাহুরতারা বাগা, যে নুয়া প্রজন্ম আইতারা, তানু হার নাপেইতারা খুত্তেই এহানর মর্মহান। নমস্কার, মোর নাঙহান বিজন। মি গুয়াহাটির বাসিন্দাগো। আসলে মোর অরিজিনাল গর ইলতে দুলসা হিঙ্গালার মাঝে। আসলে আমি 14 আগস্ট এহান যে আমি খুত্তেই দিবস বুলিয়া পালন করিয়ার। এই খুত্তেই দিবসর গজে বহুত মানুর প্রশ্ন উঠের, উঠানিও থক। প্রশ্নহান ইলতাই খুত্তেই দিবস এহান কিহান। 14 আগস্ট আমি ফিজেত দিবস করলে তো আমার মুনিশৌ খুত্তেই পিতলা, বেয়াপাই তানুর লাঙৌ ইনাফি রানিফি পিদিয়া আমার ফিজেত দিবস আমি পালন করি। মণিপুরে কোভিড-19 পজিটিভর সংখ্যা 4000 গজ ইলা। কমিউনিটি ট্রান্সমিশনর সংখ্যাহানও বাড়তে আছে। জিরিবাম করোনা পজিটিভ আছেতাই 114গো। আজিকার পৌ এপেই লমইল। এমবিএম টিভির তরফেত্ত স্বাধীনতা দিবসর শুভকামনা থাইল। নমস্কার।